ویورز، کی حال ہن؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت صحتاں فٹ ہن، خوش باش ہو؟ امید کردا سارے تکڑے ہوسو، فٹ فاٹ ہوسو۔ جناب، اج میں تہاڈا اپنا ہوسٹ فیصل بلال پنجابی گلاں یوٹیوب چینل دی طرفوں مڑ حاضر ہویا۔ میں کہیا اج بھراواں نوں اک نویں انداز دا ولاگ وکھانا ہے جناب۔ میرا دل ہے اج اسی جاویے کسے دوست دے کول، اور دوست وی میں سلیکٹ کیتی بیٹھاں جیہڑا کہ تہانوں وکھانا، تساں پہلے ویکھ وی چکے ہو اس نوں۔ شہزاد بھٹی، ماشاءاللہ بہت پیارا اناؤنسر ہے، بڑے پیارے دوہڑے آکھدا ہے، کمال کر دیندا ہے یار، جدوں اوہ اپنی اک واری لے چ آ جاندا ہے۔ اج اسی جاونا توڑ اوہدی واگ تے، اوہدے ڈیرے تے، جتھے اوہ مطلب کہ رہائش پذیر ہے، کھیتی باڑی جتھے کردا ہے، اوہ کسان ہے۔ تے دوست وی ہے ساڈا، ماشاءاللہ ساڈا الحمدللہ بہت زیادہ عزیز دوست ہے۔ اج اوہدے کول اسی جا رہے ہاں، شہزاد پناہ بھٹی۔ بہت پیارا اناؤنسر ہے جناب، اوہدے کول جا کے اوہدا ماحول وکھانا ہے، اوہ کی کردا ہے، کیویں رہندا سہندا ہے، سب کجھ وکھاونا۔ دوئے نمبر تے اوہدے کول تہانوں بہت پیارے پیارے دوہڑے سناونے نیں۔ کمال دے دوہڑے آکھدا یار، اک واری نا روح خوش کر دیندا دوہڑے آکھ کے، یقین کر جاؤ۔ تسی سنسو، تہانوں وی انشاءاللہ لطف اندوز تسی ہوسو گے، تہانوں مزہ آسی گیا۔ تے بغیر ٹائم ویسٹ کیتیاں آؤ تہانوں اس دے نال ملاویے تے اوہدے تہانوں دوہڑے پیارے پیارے سناویے اور تہانوں وی لطف اندوز کریے۔ شہزاد بھٹی، شہزاد پناہ بھٹی، اس دے جناب ڈیرے تے جا رہے ہاں، اوہدے تہانوں پٹھے وکھاونے ہن، اوہ کیویں پٹھے وڈھدا ہے، اوہ تہانوں وکھاونے ہن۔ تے اللہ خیر کرے، اوہدے کول تہانوں سب توں پہلے جیہڑی مین گل دا وعدہ کیتا ہے، اوہ کرنا ہے۔ دوہڑے سناونے نیں تہانوں۔ بہت پیارا اناؤنسر ہے ماشاءاللہ، اللہ کرے تے سانوں لبھ جاوے اوتھے۔ تے جے لبھ گیا تے مڑ ضرور تہانوں سناونے نیں۔ اج اللہ توکل تے ٹر پئے ہاں۔ جلدی ہو، جا کرو، بس تھوڑا جیہا باہد رہ گیا ہے۔ چھور میرے بیلی لتاں دتی آندے ہن، تھکے آندے ہن شودے۔ بہوں سفر کیتا ہے۔ اج اسی پیدل واک کردے ودے ہاں، سفر وی ماشاءاللہ 2 کلومیٹر ہے۔ صرف 2 کلومیٹر، ڈھیر کوئی نہیں۔ تے پیدل ٹر ٹر کے ٹرے بڑے دیہاں بعد۔ آہ رہندا کار تے، آہ رہندا ڈمپر تے، آہ رہندا کٹیاں دے مگر، اک قصائی ہے۔ میرا بھرا ہے، اونج بھاویں چھریاں مریندا ہے۔ ویکھ لو۔ بلو نے ترے چھریاں ماری۔ ویکھی، ویکھی۔ ترے چھریاں ماری، ترے۔ اسی ہن اللہ دے حکم نال ادھ چ اپڑ آئے ہاں۔ میں کہیا نال نال بھراواں نوں دسیا ویئے، بھئی کدی بھلی نہ پے جاون۔ ہیں؟ ہن ساہ وی سانوں چڑھے ہوندے، بہوں ڈھیر ساہ چڑھے ہوندے، یقین کر جا۔ جلدی کرو یار، ترکھے ٹرو۔ ساڈا اک ہور بھائیوال ہونا ہے، پچھے وکھاویں۔ اے، کیڈے سوہنے لگدے پئے ہو بنے تے ٹردے، ہیں؟ جس اگ لگیا ہو، اپڑے کھلوتے ہو۔ ہاں، مبشر۔ مبشر سنا، کی حال ہے؟ اے حال تاں خراب ہی ہے۔ اینا ٹرائی ماما۔ تھکا تاں نہ ہو؟ نہیں۔ اسی اپڑے کھلوتے آں، اللہ خیر کرے، بس ایویں چند قدم دا سفر رہ گیا، تھوڑا ٹائم رہ گیا۔ ویکھ بنے تے لیناں لگیاں ہوئیاں، دیسی ماحول، جٹکے ماحول ہے۔ واہ شہزاد ہو، بڑے ڈیرے لائی بیٹھا ہے۔ ایہ جی ساڈا شہزاد بھٹی، شہزاد پناہ بھٹی۔ السلام علیکم۔ جناب، وعلیکم السلام۔ ہور بھٹی صاحب؟ جی، امید نہ سی کلوتے جو ٹریا۔ لگدا ہے مگر پھاٹا جھلنیاں پیندیاں۔ جناب، بھٹی صاحب۔ ٹھیک ہو؟ آہ ویکھو نا، ساڈے ویور مسے بیٹھے ہن۔ جی، بھٹی صاحب، ساڈی حالت ہی کتے آلی ہوئی پئی ہے جی۔ ہور جناب؟ السلام علیکم ویورز، شہزاد بھٹی جناب ساڈے کول اس ٹائم بیٹھا ہے، جو کہ اس ویلے تہاڈے نال وعدہ کیتا سی، اوہ پورا کرن لگے ہاں۔ جناب شہزاد پناہ بھٹی، پنجابی اناؤنسر، ماشاءاللہ، پنجابی دوہڑا اناؤنسر۔ جس دا تہانوں اسی وعدہ کیتا ہے پچھے دکان تے بہہ کے، تہانوں اس دے اج دوہڑے سناونے نیں۔ باقی نظام تہانوں بعد وچ وکھائینے آں۔ تے اوہ وی تہانوں وکھا ہی دیونا ہے، تے رہن سہن، ایہ کی کردا ہے، کیویں رہندا ہے، سارا ماحول تہانوں وکھانا ہے۔ اس توں پہلے جناب بہت ہی پیاری آواز دے نال جناب تہانوں پیارے پیارے دوہڑے سناونے نیں۔ ملاحظہ کرو۔ جناب بھٹی صاحب، سانوں اک چنگا خوبصورت جیہا دوہڑا سناؤ۔ سب توں پہلے اس موسم دے، جیویں اج مٹھا موسم ہے، مٹھی مٹھی آواز وچ دوہڑا سناؤ۔ اس موسم دے بارے؟ جی ہاں، بالکل۔ سن کے بلال علی، کہ لگے جھڑی تاں میں ڈھائیں مار کے روناں، نبھے ساون یاد آ ویندن۔ واہ واہ۔ شہزاد صاحب، لگے جھڑی تاں میں ڈھائیں مار کے روناں، نبھے ساون یاد آ ویندن۔ پیروں لاہ کے دانش کان بور وچ اوہندے آون یاد آ ویندن۔ واہ واہ۔ اور کیڈا اوہ ہائی ویلا خوشیاں دا۔ واہ واہ۔ رلے گاون یاد آ ویندن، مینوں اج وی مینہ اچ ہتھ نپ کے رلے ناون یاد آ ویندن۔ کیا بات ہے، واہ واہ، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ نیتی ہوئی آ، میں تیرے نال نبھیساں، رہ ساہ میرے بوتے جے تائیں۔ واہ واہ۔ کریں بے تکیاں تاں ڈھیر حیا تیرا نت میں کرنا کے تائیں۔ واہ واہ۔ اور سچی کراں تاں دانش قسم خدا دی، توں آ کوڑا ایں الف توں یے تائیں، او تینوں کہیں دے نال بلیندیاں ویکھاں ہو ویندے نیں زخم کلے تائیں۔ واہ واہ۔ واہ جی واہ۔ بھٹی صاحب، گڈ۔ واہ بھٹی صاحب، واہ۔ زخمی صاحب، تاں سانوں تسی ہک دوہڑا سناؤ، چنگا پیارا جیہا۔ کھول کے، کھول کے، گھٹی کے نہیں، بیلیاں دی محفل وچ بیٹھا، کھول کے۔ اچھا۔ کیہڑا دوہڑا سنایا نے جی؟ ملاحظہ کرنا ہے، ملاحظہ کرنا ہے جناب، ساڈے بھرا دا دوہڑا، زندگی چ پہلی واری دوہڑا۔ تینوں کہیں دے نال بلیندیاں ویکھاں ہو ویندے نیں زخم کلے۔ کلے تائیں۔ ایہدا جواب دیو سانوں اج۔ ہن بھٹی صاحب نوں جواب ترکڑا دینا ہے۔ اوہ آہدا ہے کہ بھٹی صاحب، جی، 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 جی۔ تیرے شہر گیا، تینوں مل نہیں سگیا، میری سمجھی چن وڈیائی نہیں۔ ہاں۔ واہ واہ۔ تیرے شہر گیا، تینوں مل نہیں سگیا۔ سگیا۔ میری سمجھی چن وڈیائی نہیں۔ تے انہاں گلیاں وچ دم رات گئی، تکلیف شہزاد جنائی نہیں۔ تے تیری ساری وسنیک نوں ہتھ پئے جوڑے۔ جس طرح عوام بیٹھی نا۔ جی، جی۔ جی، جی، جی۔ تیری ساری وسنیک نوں ہتھ پئے جوڑے۔ جوڑے۔ تیری کسے جاگیر وکھائی نہیں۔ واہ واہ۔ بندہ کون تے کیہڑا پچھدے رہے، گل دل دی میں سمجھائی۔ واہ واہ، واہ واہ، بھٹی صاحب۔ کدی توں آ بندہ میری انگل چھڑیندا ہی ناہ۔ ہاں۔ ہاں۔ جی بھٹی صاحب جی۔ ہان سدھیاں جدن لکیراں۔ ہاں۔ کوئی آوی ہا خواب تے پچھدا ہاں، میں سنجان کے آسا دیواں۔ ہاں۔ تے بھلے وقت دے وچ لٹوا بیٹھاں۔ علی، بھلے وقت دے وچ لٹوا بیٹھاں۔ لٹوا بیٹھاں تیتھوں دانش کل جاگیراں۔ اج پچھدا ہیں کون سوالی ہے، گل پاٹیاں ویکھ کے لیراں۔ ہائے، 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 جی، واہ، بھٹی صاحب، واہ۔ اچھا، جوانی۔ بس کر دے صاحب، ویڈیو تاں 20 منٹ دی ہو جانی ہے۔ یاراں دی محفل، ٹاکرا ایڈا سخت ہویا، دو دوہڑیاں دی آفر آہی، ترے، چار۔ ہن تاں تساں بے بہا سن لینا، ہن تاں بس کرو، بس کرو، کیمرہ بند کر، کیمرہ بند کر۔ ٹھیک۔